तुसें सारे जय मसीह दी। अज्ज अʼऊं थुआढ़े बिच दानियल दी कताब चा सद्रक, मेशक, अबेदनगो त्रै भ्राऊं दी क्हानी लेइयै आया। तो अस बाइबल बिच दिखगे, दानियल दी कताब, ओह्दा 3 अध्याय। ओह्दे बिच एह् त्रै जागत न, सद्रक, मेशक, अबेदनगो। इंʼदी अस क्हानी उप्पर थोह्ड़ा जेहा ध्यान देगे। ते थुआढ़े सारें दा स्वागत ऐ इस प्रोग्राम दे बिच। और अस क्हानी पढ़ने आं, दानियल दी कताब, 3 अध्याय। इत्थै लिखे दा कि जिस बेल्लै इस्राएली लोकें गी दूआ राजा, दूए देश दा राजा गुलाम बनाइयै अपने देश बिच लेई आया, ते उʼनें गुलामें बिच एह् त्रै भाई बी शामिल हे, जेह्ड़े परमेश्वर दे बंदे हे, इस्राएली बंदे हे, सद्रक, मेशक, अबेदनगो। फ्ही ओह् गुलाम बनियै उत्थै रौह्न लगे राजा दे कश। राजा ने आखेआ, "एह् त्रै जागत बड़े सोह्ने न दिक्खने गी, अस केह् करने आं, इʼनेंगी अपने कम्मै पर रक्खी लैन्ने आं, इʼनें किश-किश कम्म सौंपी ओड़ने आं।" ठीक ऐ, ओह्दे कशा बाद बिच अस दिक्खने आं कि ओह् त्रै जेह्ड़े जागत हे, सद्रक, मेशक, अबेदनगो, ओह् परमेश्वर गी मन्नने आह्ले हे ते ओह् प्रार्थना करदे हे, ते लेकिन ओह् मूर्ति पूजा नेईं करदे हे। ते उद्धर दे दूए लोकें गी पता लग्गेआ कि एह् केह् करदे, एह् मूर्ति पूजा नेईं करदे, एह् परमेश्वर दी प्रार्थना करदे हे। ते की ना अस इʼनेंगी मराचै, अस ते मूर्ति पूजा करने, एह् पता निं केह्ड़े देवता गी मनदे, किस परमेश्वर गी मनदे, ते असें केह् करना, इʼनेंगी मराई ओड़ना। ऐसी साजिश ओह् करदे। अग्गें बी अस दिक्खने आं, ओह्दे कशा बाद बिच उʼनें लोकें राजा गी आखेआ कि राजा, अस इक मूर्ति बनाई ऐ ते असें तू लिखियै दे कि सारे लोक साढ़े देश दे तेरी मूर्ति दे अग्गें मत्था टेकन, ते कोई बी नां निं करी सकै। इस करियै तेरे हा लिखियै अस चाह्न्ने। और ऐसा हुक्म ओह् उंʼदे कशा लेई लैंदे, राजा कशा। राजे दे राज दरबार बिच कम्म करने आह्ले लोक जेह्ड़े सद्रक, मेशक, अबेदनगो कशा जलदे हे, उंʼदी चुगली करने आस्तै राजे गी ऐसा-ऐसा आखन लगे। ते फ्ही राजा आखेआ, "ठीक ऐ, बनाओ मूर्ति।" मूर्ति बनी। ओह्दा हा बाद बिच सारे देश दे लोक आई गे ते उस मूर्ति दे अग्गें मत्था टेकने आस्तै। ते राजा आखेआ कि दिक्खो भाई, तुसेंगी असें बड़े सारे बाजे, ढोल और सितार, बड़े सारे साज बजाने। जिस बेल्लै तुस इʼनें ढोलें दी अवाज सुनो, बाजे दी अवाज सुनो, ते तुसें केह् करना? मूर्ति दे अग्गें मत्था टेकना, झुकी जाना तुसें। ठीक ऐ, ओह्दा हा बाद बिच जिसलै बज्जेआ ढोल, बाजे बज्जे, बड़ा शोर होया ते ओह् सारे लोकें मूर्ति अग्गें मत्था टेकेआ। ते एह् त्रै भ्राऽ, सद्रक, मेशक, अबेदनगो, एह् प्रार्थना करदे हे, मूर्ति दे अग्गें किʼयां टेकना इʼनें मत्था? इʼनें निं मत्था टेकेआ। फ्ही जेह्ड़े चुगलखोर हे, साजिश बना दे हे इʼनें मारने आस्तै, उʼनें राजा गी आखेआ कि दिक्खो भाई, इʼनें तेरी मूर्ति अग्गें मत्था निं टेकेआ ते इʼनेंगी हून केह् सʼजा दित्ती जा। ते राजा आखेआ कि अग्ग दा भट्ठा बनाओ, जिʼयां इट्टा भट्ठा होंदा, इʼयां इक अग्ग दा भट्ठा बनाओ, बड़ा तेज करो ते इʼनेंगी उस अग्गी दे बिच सुट्टी ओड़ो, क्योंकि इʼनें मत्था नेईं टेकेआ। ओह्दा हा बाद बिच अस दिक्खने आं अग्गें, इस्सै 3 अध्याय बिच दानियल दी कताब चा पढ़दे-पढ़दे, ते जिस बेल्लै बाजा ढोल बज्जे, सारें मत्था टेकेआ, इʼनें मत्था निं टेकेआ ते इʼनेंगी एह् सʼजा दित्ती गेई कि इʼनेंगी अग्ग दे भट्ठे बिच सुट्टी ओड़ेआ और हत्थ पैर बन्नी ओड़े इंʼदे। और जिʼनें बंदें अग्ग दे भट्ठे बिच सुट्टेआ उʼनेंगी, अग्ग इन्नी तेज ही, ओह् सुट्टदे-सुट्टदे आपूं अग्गी बिच भनोई गे ते ओह् त्रै बंदे अग्ग दे भट्ठे बिच सुट्टी ओड़े। फ्ही अग्गें अस दिक्खने आं कि ओह् जिस बेल्लै अग्गी दे भट्ठे बिच हे, ओह् त्रै दे चार होई गे। परमेश्वर दा दूत बी ओह्दे बिच आई गेआ उʼनेंगी बचाने आस्तै। राजा दिखदा कि एह् त्रै बंदे हून चार होई गे, फकोआ दे बी निं हैन, चक्कर केह् ऐ, इʼनेंगी बाह्र कड्ढो। बड़ा टैम होई गेआ। फ्ही उʼनेंगी बाह्र कड्ढेआ ते फ्ही अग्गें दिक्खने आं अस कि ओह् बाह्र, अग्गी चा बाह्र कड्ढे त्रैवै भ्राऽ, सद्रक, मेशक, अबेदनगो, ते उंʼदे जंघें पर, बाहीं पर, सिरै दा कोई बी बाल जले दा निं ऐ, कोई मुस्क बी निं ऐ अग्ग दी। ते राजा आखेआ, "भाई, एह् बड़ी र्हानगी दी गल्ल ऐ, इंʼदा केह्ड़ा देवता ऐ, इंʼदा केह्ड़ा परमेश्वर ऐ?" ते उʼनें सनाया भी उसी ऐसी-ऐसी गल्ल ऐ। ते उʼनें आखेआ राजा ने कि "सारे लोको, तुस सुनो, इंʼदा परमेश्वर बड़ा महान ऐ, ओह् बड़ा ताकतवर ऐ, शक्तिशाली ऐ, ते तुस उस देवता दी पूजा करो, ओह्दा आदर करो, ते खबरदार इʼनें त्रʼऊं भ्राऊं दे बारै तुसें किश गलत आखेआ होऐ, ते एह् बंदे बड़े स्हेई न, इंʼदा परमेश्वर बड़ा स्हेई ऐ, इंʼदी जय जयकार करो।" ऐसा उत्थै इस क्हानी बिच लिखे दा। अस इस क्हानी दे बिच्चा केह्-केह् सिक्खने आं, ओह् अस किश जरूरी गल्लें पर ध्यान देगे। एह् क्हानी असेंगी केह् सखांदी ऐ, ठीक ऐ? अग्गें अस पढ़ने आं कि सद्रक, मेशक, अबेदनगो नांऽ दे माह्नू, जेह्ड़े त्रै जागत न, ते इक बेल्ला ऐसा आया कि राजा नबूकदनेस्सर ने इक सुन्ने दी मूर्ति बनाई, जेह्ड़ी 60 हत्थ उच्ची ते 6 हत्थ चैड़ी ही। उʼन्नै उसी बेबीलोन दे लाके दा तूरा नांऽ दी जगह उप्पर खरेड़ेआ। फ्ही राजा ने अपने सारे अधिपतियें, हाकिमें, गवर्नरें, जजें, खजांचियें, न्यायियें, शास्त्रियें बगैरा लाके-लाके दे सारे इख्तियार रक्खने आह्ले जां जिन्ने नौकरी करने आह्ले अफसर हे, उʼनेंगी सद्देआ कि आओ सारे लोको, अस उस मूर्ति दी केह् करचै, इज्जत करचै, जेह्ड़ी उʼन्नै बनाई ते खरेड़ी दी ही। उस बेल्लै सारे लोक राजे दे हुक्म दे मुताबक किट्ठे होए और उस मूर्ति दे सामने खड़ोई गे। फ्ही ढंडूरा पिट्टने आह्ले उच्ची अवाज बिच आखेआ कि हे देश-देश और जाति-जाति दे सारे लोको, तुसें एह् हुक्म सनाया जांदा ऐ कि जिस बेल्लै तुस नरसिंगे, बांसुली, बीना, सारंगी, सितार, शहनाई दी अवाजां गी सुनो ते उसलै नबूकदनेस्सर दी खरेड़ी दी मूर्ति दे अग्गें मत्था टेकेओ, और जेह्ड़ा मत्था नेईं टेकै, ओह् अग्ग दे भट्ठे बिच सुट्टी दित्ता जाग। एह् क्हानी में थोह्ड़े बिच पढ़ी ओड़ी ऐ इक बारी, और शायद इक बारी मेरे पढ़ने कारण तुस नेईं समझी सके होगे, लेकिन तुस हिंदी कोई पढ़दा ऐ ते ओह्दे बिच दानियल दी कताब 3 अध्याय पढ़ियै दिक्खो, तुसेंगी शैल करियै समझी आना। और में किश-किश गल्लां, जेह्ड़ियां खास-खास गल्लां इस क्हानी दे बिच्चा साढ़े आस्तै उʼऐ बोलूं, पूरी क्हानी में बार-बार निं समझाने आस्तै कोशिश करूं। ते सारें कशा पैह्लें अस इत्थै दिक्खने कि सद्रक, मेशक, अब्दनगो ने अपने परमेश्वर गी छुड़ियै होर कुसै देवता दी पूजा नेईं कीती और ना गै मत्था टेकेआ। असें बी अपने सच्चे परमेश्वर उप्पर यकीन रक्खियै सिर्फ ओह्दे अग्गें मत्था टेकना ऐ, चाहे किश बी होई जा, और अपने परमेश्वर होरें गी नेईं छड्डना ऐ और ना गै परमेश्वर दी जगह कुसै दुए गी देनी ऐ। इत्थै अस दिक्खने आं कि साढ़ा पूरा भरोसा परमेश्वर उप्पर होना चाहिदा, जिʼयां इʼनें त्रै भ्राएं दा हा। उʼनें यकीन हा कि उंʼदा परमेश्वर उʼनें भखे दे अग्ग दे भट्ठे बिच्चा बचाई सकदा ऐ। इʼयां नै असें बी परमेश्वर उप्पर यकीन होना चाहिदा ऐ कि परमेश्वर असें हर दुख मुसीबत बिच्चा बाह्र कड्ढी सकदे ऐ। एह् ओह् साढ़ी मदद आस्तै स्वर्ग बिच्चा खʼल्ल उतरियै औंदा ऐ और असें बचांदा ऐ। त्री गल्ल अस इत्थें दिक्खने आं कि ना सिर्फ परमेश्वर असें बचांदे ऐ, लेकिन साढ़े विश्वास दे कारण लोकां दे बिच परमेश्वर होरें दी इज्जत मिलदी ऐ। लोकें दे बिच परमेश्वर होरें गी इज्जत मिलदी ऐ, जिʼयां राजे ने जानी लेता कि इंʼदा परमेश्वर ऐ जेह्ड़ा सच्चा परमेश्वर ऐ। उʼयां ऐ परमेश्वर साढ़े कशा अपनी शक्ति गी दस्सियै जाहिर करदे ऐ कि ओह् गै सच्चा ते इक्कै परमेश्वर ऐ। अʼऊं यकीन करना कि तुस सद्रक, मेशक, अब्दनगो, इस क्हानी बिच अस किश जरूरी गल्लां गी सिखगे। सारां कशा पैह्लें अस इत्थें दिक्खने आं कि सद्रक, मेशक, अब्दनगो ने अपने परमेश्वर गी छुड़ियै होर कुसै देवता दी पूजा नेईं कीती और ना गै मत्था टेकेआ। असें बी अपने सच्चे परमेश्वर उप्पर यकीन रक्खियै सिर्फ ओह्दे अग्गें मत्था टेकना चाहिदा, चाहे किश बी होई जा। और अपने परमेश्वर होरें गी नेईं छड्डना चाहिदा और ना परमेश्वरै दी जगह कुसै दुए गी देनी चाहिदी। इत्थें अस दिक्खने आं कि साढ़ा पूरा भरोसा परमेश्वर उप्पर होना चाहिदा, जिʼयां इʼनें त्रैं भ्राऽ दा हा। उʼनें यकीन हा कि उंʼदा परमेश्वर उʼनें अग्ग दे भट्ठे बिच्चा बचाई सकदे ऐ। इʼयां ऐ असें बी अपने परमेश्वर उप्पर विश्वास होना चाहिदा कि परमेश्वर साढ़े सारे दुख-सुख बिच साढ़े कन्नै होङन। परमेश्वर साढ़ी मदद आस्तै स्वर्ग बिच्चा खʼल्ल उतरी औंदे ऐ और असें बचांदे ऐ। त्री गल्ल अस इत्थें दिक्खने आं कि ना सिर्फ परमेश्वर असें बचांदे ऐ, लेकिन साढ़े विश्वास दे कारण लोकां दे बिच परमेश्वर होरें दी इज्जत बधदी ऐ। जिʼयां राजे ने जानी लेता कि इंʼदा परमेश्वर ऐ जेह्ड़ा सच्चा परमेश्वर ऐ, उʼयां गै परमेश्वर साढ़े कशा अपनी शक्ति गी दस्सियै जाहिर करदे ऐ कि उʼऐ सच्चा ते इक्कै परमेश्वर ऐ। अʼऊं यकीन करना कि तुस सद्रक, मेशक, अब्दनगो दी क्हानी गी समझी गे होगे। जै मसीह। अगर तुस साढ़े कन्नै गल्लबात करना चांह्दे परमेश्वर हुंदे दे बारे च, तां तुस असेंगी कमेंट बाक्स बिच भेजी सकदे। अगर तुस अपने आस्तै प्रार्थना कराना चांह्दे ओ, तां असेंगी कमेंट बाक्स बिच भेजी सकदे, ते परमेश्वर तुसेंगी मतियां सारियां बरकतां देन।